Waama diggoona beetete aaxxenoona shuchet Kafi Televizhiine dabbechina'ot, Kafi Televizhiinoche gooroch qannit haanena'on yecha giddet haanena'on yaabe Mihret Maam yaago geddem taane, ciirooch beddaana gallaame gooro. Haanena'o waan no beshemmona. Dubbiyooch dane beet gaannena'on gaacho uumiyoch shaddoon deewooch Giibe shuuraarooch ubbiyoona bi qoode wullittinon kechemmoch Catti dubbiye qeejjo echete. Dubbiyooch uumoona shaddoon deewo hakkim mooshena'o toommooch Barbare macce kuxina'on qoodit xoobo giite Marchi Seefi. Pirogiraamooch Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadna guude taate inde ceekkechino doono Axinaafu Hayil danetina'o tunemmona Barbare showe geenena'o, gibenen heena'o, kitaamit shiijjeree na'ona shoodechina'o danetete. Dubbiye uumoona shaddoon quyooch ubbe kuchi qiicco keriyaan heenechone getona qechee yibbaato geddet dubbiye inde qeejjechino doono Mabraatu Mashaash ebiye sheexoona neexechi maccoona macce daggooch, maccoona taate daggooch ahu hallooch ubbin daniye koceena'on gaache beet kikke macce kuxina'on ibaariyona neecho qaawihe itone. Dubbiye uumiyoona gallaame qeejjoy xoobo hanaachi na konnayish xoobo. Yiddittinoona, no ceegoon oogiyoona, maayidine daneta etunetina, nacce gaashon shakkiyoona, ariichaa beetina, arooye besheta, and beet goorooch, miichafe maayi uumiyoona, af keyooch qiicce beet gochi qeechoona. Yeyittino tiisha beet goorooch no beet dubbiyooch. Waama diggoona waatotino ceegoon oogi, ita giidowa, ata giidowo, ta yiggi, ta yullofon ta giidowa. Iwoona, doyoona, gennoona, gurmaashoona, gaachitino tiishooch, wodde qiicho gii beete. Gurmaashe shuune malle halloona, neexoona tonafa neexo tuniyaan shuunono, wodde shuuno shuune beete. Maaci gafiyoona, no gurmaasho, qaabbecho yechibe yagit showon, baro yeesha hayisho qaawihe, showe doono tuno qaawihe, gijje doono tuno qaawihe getaa, maaci gafiyoona, guudoona tookka, meeti shuuno shuune beeta, yagete, ebi shuunono, meeti daachena'o, kobare beetete. Qannaye kexina'o, ashibe ashib shuubeemmoch, katemooch, mashaamim hinnoona dichooch, wodde qiiccina'o gii beetete, gaawe gaaye mooyina'on kottetete. Gamiye qiice shuunoon ciinnimmona, goorooche goorooch diccibe waate, macce beet gamiyo diccibe hammemmona, uumiye qaatoon ceechibe hammemminoon, hallooch, faynaanse qeejje yawo duubittinooche kecheemmoch, macce gaachitine toommooch koonjiita gamine shuuno shuune beete. Shuune kottoti shuunena'o gubbooteemmoch, taatoona macco buuqeemmoch qellishena'ona gubbena'ona besh beshe yubi yube shalligena'o bekke beeto tunet qoodooch hanaachi booye xooboona gaminona yibbaate ubbe qoonoona kici shuunooch gimmo qaawi. Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbad boo biriyoona kitaamito ubbe mooyina'on shuunooch taateto tunetoch ebin gaachoona uumiyoo eboommono shappit mooyina'ono yibbaatoona taacho qaawihe itone. Beetirtino alamo beetete. Hin gaawe mooyin gaawuchino gaacheemmoch tuniyaache mooyino amino beetete. Shappit mooyino be gataare mooyino echono gaawiye, echono gaawiye. Ibe shalligo ichaani no waati. Wodde mooyino gaw gaw gomona hami woro beeti no beete. Ni maatra kono gaw gomona hami beete. Ashibeemo gaw gaw mona dichi hami beetine no beetete. Wono beete, salaamo beete, bare mo beete. Gamiyono tene ba dichi dichi hami beetine no beetete. Gin bichira go gutte moon natnatona dicibe oogicibe no macheemmoch. Nora go kere to alli beet mooyino be gataare mooyino biicho woni gaawi. Dubbiye ubbe uumiye shuunoona beeti shuuraaro boommono bekke beet gallaame mallena'on ciinnimmona dubbiye inde qeejjechino doono Mabraatu Mashaashna giddet sanaade toommooch booyo giito tunemmona xoobooche giddet qoytoona shalligena'o toommooch Kaf guude inde qeejjechino doono Indaashaw Kabbadna guude inde taate ceekkechino doono Axinaafu Hayilna wocho wochetete. Pirogiraamooch moocere uumiye buchiche becho gawaateto tunemmona yoochi goore goye shuune kottiyoona qaayi pirogiraamena'o giitete. Woraafe goye beero CSFFna CSMFL gettee taatecho tuniyaani pirojekte degoona showe gaachoona yame qanne toommooch keejje guudena'ona shirte dubbiyooche kaachet qoodech kuxina'ooch harichoon Boongi katemoocha immi beeto tunoon imbiriten. Awudde qemna'ooch iche beet ebi harichoy gub ebi gattoona bekke beet irtena'on biichemmone geta qoyehe Habtaamu Woldesillaase. Harichiye xooboon yibbaatoona qechiti qaabi abi gime Tophiye maccena'ochi woraafe goye beere hille wulleenoona halle gaannoona showe qeejje gatte wulleeno tuneti doono Wubisheet Zennebi malletetoocha ebi qephaa ceekke waati shirte beena'ona keejje guudena'ona hini showe gaachoona qannaye yame gawaatiye harichiyoon kupheti kaattoona daamo qaawihe ichi showe gaachoona qannaye toommooch kojeetinoona woraafe maccooch daachoon koberiyooch showoon qaaweti kaattoona daachecho tuniyooch hanaachino kotta beeti harichiyo ooge heenechone itone. Bichini yeshochi awudde qemooche immi haricho showo hajoona kubbi maxxe irtoon biichemmone geta xabeto tunetoch harichiyoon kaameti kaattoona daamo qaawihe itone. Xabbiyoono desh xuggooch beddaha showe gaache toommooch daachecho bi tuneemmoch ebiyo showe daachoona yeyittinon bariyoona showe toommooch qaaweti yeyoona yeye daachoon deewooch andin haricho ooge heenechone itone hille wulleeno. Arooyee gub woraafee showee qannayoona showee gaachee daayirektireeteeno doono Abbebe Taaddesina sanadoo giddetoo tunemmona ebiyo koceeti showee ijjoona koceeti daachee deebitoommoo showoon tatoona gaachoona daachee kobereetoommoo bareeti dubbiyee na'ona guudee na'ona amee kaattoona showee gaachee hinnoon kuppiyeete. And beeti showee gaachee hinnoo amooni shaahi beeto gaata daachoo amee kaattoona koberee bee bi yagito gaata showoon aabicha quyoo akkee showee quyee hinnoo beeti raqoon sanadoo gamnoona tiijitoo tunemmona ebi harchiyoo GGI wee Global Institution, CSMFL, Conservational and Sustainable Forestry Landscape iibeetona ISFF wee Environmental and Coffee Forest Forum getee beeti projectoona degeetoo tunemmona aree toommooch kexoochee woyee qannayoona gaachee toommooch eboommonoo aabicha woyee gaachoona yamoo qannayee toommooch daachoo deewoo akkee eboommonoo showee gaachee hinneena'o achoo kubboona maayee yittinee toommooch amishaahee daachoo deebeheete. Damba sanadoon degoona gidditi projecteena'o sanadee toommooch kexoocheeno gamnee shalligoo timitoo mooddane ebgogee booyee xooboo awuddee qemooch bedda geemmoo tunemmona woyee qannayoona gaachee toommooch eboommonoo showee qannayee dachitinee toommooch kexoo bi yechiti awuddee qemi daggooch booyeemmone geteno gaabe. Barbaree hayboona miixeeti maccee kuxina'ooch shittati degoon shakki beeto bi tunoon Toophee Qey Masqalee diiddaaree Kaf mannee kooree kexoo arichite. Diiddaaroo bashiti hinnoona miixeeti asheena'ooch shaggoo bi hakkeemmooch ubbiyoona naayee tunoona diiddaaree iiqqoon diceemmooch kooree kexoo ceegoon bashite. Taamiraat Hayil jinoona tookki yagoon gedditi Kaf guudee Qey Masqalee diiddaaree wulleeno doono Alemayyoo Kebbedi eb diiddaaroo halloono tuneba ashalloona hayboo boono toommooch shaggit showaashina'ooch degoon immi beet goroo bi tunoon biriichi guudee daqqoona 2016 maaree natooch 435 showaashina'ooch degoo bi imoono malletetone. 435 asheena'ooch 700 humoye damba woyim 750 humoye damba gatiyoo kichim qiiceena'o maayoona maayoo tuniyaan qiiceena'o degoo immeton ibdi noo immet dubbiyeena'o xalloo Deechi Catti, Shiishindi, Gimbo indoona bareena'o beet. Eboshich beteley no hadur nooch woddoo daneto ikkinoo Shoobee naadoona areellooch daneto qaaqqoona ibi qaaqqoona ashalloona tuneba bareyalloona qaaqqoo micciti meeti bootooch degoo noo immeto beete. Ebi and wond tagettetoommona Shoobee naadoona kindi ibiimmona aree naadooch wodde asheeno miiddeeteete, ebiyee aafoo Cattoo miiddeeteete, Cattechoocho degoo immeto, aacoo ambamboona Gojeb Shomba eboomun miiddeeteete, ebichoo degoo no hakke uttoo immaanooti kaattoone beeto. Deech dubbiyoo Moodiyo Gombar xuggooch shaggit shawee shokoona boono kashoon muccet showaashena'on xaa'ooch beddaha shagoona oppooche kichooch meeti qiiccoon boono gedoon gettichi eb shawee shokoona irtooch giit maccee kuxina'och barbaree degoon boono imoono wulleno tiijjitone. Inne moona andin zemenechon andin katinechon Deechi dubbiyoo Moodiyo Gomberich shaggit asheena'och ando bara'ochaana adur ikkinoon bat bat hayboo shaggi geta shiicha ceega shaggeto noone. Dubenoon lekke arooch guddaytooche ikke kechi asho guddaytooche keejje dubenoone kechito. Keejje dubeno kichooch noone tookkaana bareooche hinichena guuphoo neecha hammitooche no aro beddahaana men dubeno keeye siraatoona bi duukke monotonito arooche tiijjaana aro beddaha shagga ando arooche tiita asheenooch 25 kechi ashone tiito. 25 kechi asho woddee 200ye dambe ashone arooche kechito. Ebich 180 humoye dambe biro kechimmi andinich maayo nooch aallone, agatamon la gijje shapo beeti qoodooch maayo tuniyaani ikkikke qiiceena'on shaahoocheena birde libson, shaahoocheena kushinee qiicoo woyim kechi qiicoo amooch echeena'och kechi qiicoo bulla muloona boono kechi qiicoo boono kechi miimoona miimoona tooki muloona bi hammite qoodooch kechi qiicoono aneton, boono taheem birde libsoono immeton, aro imaach boono taheem boono macheem saamuno, boono shich gaachi beddi macho kitti beddi jeri kaano, boono gaachi beddi jibbo boono taheem keemmon beddahaana, no met kaattoo beete bich bulle kaat bulle gijjo mani no kichimmoona 180 humoye dambane bi kichi beeto. Ebin shaahim haybeenabona barbaree irtooch giit maccee kuxina'on degooch ubbe showaashena'o Qey Masqalee diiddaaree ga'ooch tunoona degoon dabbiyemmoocho bo ceegoon beshito. Woochoo ta beshiyemmo no maccoo ila hayboo woyeemmo neecha waataano. Iritoo woyeemmo neecha waataano. Biiyoo woyeemmo neecha waataano. Wotta biiyoon shaggimmona, eb irto shaggimmona, wo ii shagooch nooch amo qaawihe, nooch yaaboo qaawihe. Yaaboo aallaga amoono no allemmo aallo. Gijjo aallaga no allemmo moono aallo. Ebich naayitti tunoona, bulli no guude macco, taatee shuunoocho tuneba, katamee beecho tuneba, dishi maggee daggooch beecho tuneba, ebo mooyon digenere, naayo tunere hini kocoon bi degemmooch ooge echo amone. Eb Qey Masqalee diiddaaree qoppechinao daggoocheno yibbaatit doono Ashennafi Woldina doono Ashagire Dengech boono immit qoytoona, eb Qey Masqalee diiddaarooch boono shuunoona emirechinao boono tunoon biriteete. Ciirocheno ubbiyoona naayo tunoona Qey Masqalee diiddaaree gawooch neexemmooch boono woocho beshiteete. No guudoona, beeti mooch tabeeshe qaammo amoone, Kafi guude ebi Ceelle Masqaloona yeshiitaa shuunee beeshuunena'o ooge, ooge shuunena'o beetete, ebi shuunena'on daaggi beddimmo yaw, hin kuxo biine exeto, naayina'ona qalli daaggechina'ona. Ebi gutte kuxina'o aalle gaatena, ebi wondi gette beeti maccee na'o barbare haybeeto mooch dibeeti na'o beete aalle gaanno na tuneba, ashi shuunoona hammi diibeeti ebi maccee na'on tiijooch amo qaaye gutte mooyo qaawe. Qalli daaggechina'ona, naayina'ona. Ebi boono shuaane danee beeti, qalli daaggoona waa beeti, ariyo beemmo akke giidoona, barbare gaaxoona waa beeti, gijjena'o beemmo akke. Guttinoocheena naayina'on. Naayo beetella ogeti iiqqoone, ebich bare kitaamitooch beetoommon no maccoo, taachi bashe beet shalligooche keena, ta ebi Ceelle Masqalooch ta qoca taachi amo imme, immi shalligooche kechi ina, ta immeeti ebich naayo ta tuneemmona, ta immeeti gaaco bare ashichona, ta manooch ta andeech, bare kitaamito beeti maccooch, ebi boono iritoon biisho hakke i ina, bulle maccoona naayo tuno qaawihe. Ish, maccooch ta beeshemmi wochena'o beegaata, indittinoona Qey Masqale geto biche, shacce shaawusho naayoone. Beeti goorena'o tuneba ta, qalli daaggechina'o ebi gooron, naayetinoona, dego boono shinqa yemmi gabota beete. Ebich, biiche gaanno indittinoona barbare xuuphooche kici beeto noommoone, ebo shiiche indittinoona no gaanno kici beeto gatto geto, ebi naayina'ona, qalli daaggechina'o waane no kici beeti hajjoone, wochiqqi maccooch ebirte gooro ba shaggi beeto getone, ebich ebi goorena'o, taate goorena'o, taatechoot niyan kocena'ona, hin daaggooch naayeetinoona, boono qalli heenoon, keyo boono shinqa yemmi, wocho ta beete, aroona yeshitana, no gukki no Kafi guudo mona, shinno yedan ba tuna immi uggeena'o, irito shaggemmoone geta, shiicha baritti uggeena'o beetete, ebi xaa'ooch beeta asheena'o, immi iiche beeti wochena'on, tagbaarocheechoona, boono kashoonotuna ba, boonooche yaapheena'on, adagoocheena shiiche meqqeqqe daamo, boono shinqa yebeena, ebi adago shaggiti xaa'ooch beeti asheena'och. Arak arekki taamtooch beeti shiisheena'o, yaacho ebi halle irato ta yaacho shaggoono hakki immi gabooche tiitoona, no Kafecho ingidih ooga qocachone ikka ebo shaggi gaaxa sho tiimo beddaana, biich beeton guppi kaachiqqina dammi degommi beeti shiishoone getone, ebich ebi asheena'och boono shich beeti iiqqo mona, gijjoono tunaba maayoono tunaba, gidda ina dege imo boono shini qaawiye ibena, ciiroochena, woddannoochi Kafiyoomo no ciini gaata taate goorena'o woddono naayotun niyaanina'one. Woraafe ixxuna uttuna beete, guudooch beete, dubbiyooch bedda beetina beetete, ebo shino naayotun yaache ekka ikka katame qeejena'ona. Gishache dubbeena'onooch ham gaatona, eboommon Ceelle Masqale shuunetoomooch, konjo immi, ishuune qay shappo beetinooch, immoyoon konjo immi shuunoona, hin sebaawinete shuunoon boono deggemooch immi wochoone ta waa beeto, gallatawo. Boono attittino xiishaani atteena'on shaqaxe qiicoona xa'i daneet kaameeloon macco shakkit qeexe phiyoona yesho bi hakkoon Boon katame qeejje pooliso arichite. Yeshet atteena'o kicoona shirtaballa 81 hume biroye damba kichim gatechino tuno arichite Fitsum Tashoomi. Shoye daqqoona kontirobaande giixoona archeet moosheena'o daggooche dawiye qiicena'ona atteena'o oogeekshoon yechibe daneet. Tunebaani andi gooroch barbare kaattona biiyoona miixee beet maccee kuxi haddoo gooroche gooroch daakkina boono attoon sheerooye maach giixee beet kuxina'ochi haddoo meetti waat. Ebin dabbiyoona Boon katame pooliso macco waane bi daneet qihe xephoona shaqaxe qiicoona tookki baccaa xaaneet 84 barbare shaahech atteena'on bi yeshoon katame poolise ukke wushe shuune yungire ibaarechino Inde Saajin Agenyo Maarit arichitone. Qabaate raggoochi dingetenya fitteshooni yaw beye botoona geddaa beetonoone. Tunebaani wodde giicena'o yechetonoone. Hini wota bari beeto amoone attoone. Ashi ashittinooch miixo shakki beddimmi atto, expired tuneet atteena'o beemo akere daggooch. Ibi wota sheeroye maach gommunane bi hammi becheto. Ibich qoodooch batti batti goorooch ye Bonga batti bi yecheto. Ibi atto getone. Ibich qoodooch madda deewa anooch beeti atton bekiiton baale muyooch. Baale muyo beeggi inooche 84 aynete atto tunono. Tunoona shirtaballe humoye damba tuneemmi gatiyewo kichimmo tunoon bi archiiti hinno beete. And ibaatono wodde shuunena'o no shuunem shuunena'o beetete. Inde Saajin Ageny biriyoomona yechet kaameelo macce ibaariyoona tunoon getoona macco geddit kuppet dabboona qihooch gallet hoono gedditone. Macco wodde ibaaroon nooch bi gedditoon attoono ichemmooch. Shaayooch na boosho yiichi xuumi ikke 4 saate akkabaabooch, yuniversiti akkabaabooch dingetenya fittesho gedda no bee goorooch, no kishooch paatroolo aallone, mallatooch wodde xireeto geddite getone. Are gooroch, illa guddi wotte i alem goonoch ye. Hammi inoche are atton kindi beetena, macco kechi inoche, dabbar gubbano dabba beetenoche, neechi i, ebo moon qiijo kindi beete, i inoche no qiiho mi biti, xephonane, ibi qiijon yecha deebaanoche no iito. Ibich goodoch, yuniversiti qaxenocho tuna bahin Bongi gudoch beeti maccenoch galleto qaawihe no koore kechi ko naato. Katame qeejje poolisiya ajjechino inde Inspekter Mellese Geetaach pooliso diq shaggi bosho barbare goorona gii beeto tunemmona andecheta atto ebich kaattona tunonon biriitone. Yichi Bongi katemoch yuniversiti gata cekka beeti qaxanocha, qiice mi kaamele toommoch, barbare qiicenon tookki inoche, ikkocha caaneti asho gaache beeti attena'o. Ebattolla ikke atto, ikke bootoche bare bootoch bi shuuraaremmona, woy asho gaache beegeeta bi tunemmona, sheere xophona, are mooyon xiishi i maccoch shakki beeti biin quyeeta asheena'o beetete. Ebiye maach andella hin gooroono bulloona ariya beetommon wodde biyeena'o beetete. Illa ebiyon timotun yoona, macco atton woddona beqa beeti mooyina'o beetete. Ebin timotun yoona, ikke kitaamitoche bare kitaamitoch, sheero e maach tuneti shuuraarona, kaameloch maxayi i woye caani i shuure tommon boono beetenoche, aw no kitaamitochi ikki kertena on beshbesha i beketna'o beetete illa, oochi tooshi waaye tomon, hin goje buwaan yeshitana barbare kitaamitoche, illa no akkabaaboch, bare kitaamitoche omo, keello aallone. Hiya wudde saate gooron quyeeta fattashe beet keello aallone. Illa bich no kitaamitoch beet macco goddayachemmoch, taato tunaga goddayachemmoch, ammo qaawihe dingetenyo geta, archani, goorona gi beeti bosho beete kaamele toommoch gi beeti boshe no, ashi toommo gidde beeti boshe no beetete, boshono ne yich biyecheto. Ajjechino daakkona ebi shuuno kubbita dabbiye motunono gettitone. Kaf guude iiwe yaabe ulleno, Doono Aklilu Asaf, guude iiwe yaabo, woraafe iiwe beerona iibariyoona, no yechet shabaatte daggooch, guude daqqona, diq shaggi bosho danona, yakeeje iiwe gaace immi goreena'on, sheeroch gidde shuuno shuune totunono architone. Yaabe ulleno ishona, yechet atteno, boono wodiye hinno, xiishiyanona, archiyan xaa'oche keemetina'otinon geetona, macce iiwe toommoch, magge haybo deebo hakkeemina'otinono biriitone. Hanachi yechet atton ciinnimmona illa macco geddete tokkomona, noochi guudoch gi i qachichi biyanane, hin Bonga katamoch gichi biyanane ya i Shirtsatoch Aysuzo getebeeti kaamelona caana waati woyim mataya waati atton yecheto, ebattonna abba wudde shaahe attenon, alkolon barbare attenon bedda, napone chamettenon bedda, gedena abba shirte, abba wudde shaahenon, boonochi gimmitawe gatiyo, shirte balla abba ikke humoye damboon kechimuni hanna shakka anu yecheto. Illa bino ciinnimmona, and waa beeti atto xiishe gommona, woyim sheere gommona toonone bi gii beeto. And hine waati atto Jimmen weyim Addis Ababa akkabaaboche waaresh bare no giye guudoch hammi beeti attone hinno ana yechato. No ano no guudocho kindo hakkimm attone buqone no hambeeto. Ebichilla maccon shaagan beetena yechi sheeroch gidde shuunone no shuuneto, amo sheero giddehe ebatto bi caana hammi bedi gooroch maccoch mashaamin mi kaatton toonone bi caana waato, amoch shaqata, shaqatona weyim bare qiicenona da'i geetana de waato. Da'i geta wommo bato niyano moon amiyona doppe bene waato aabona doppe bene waato atto bi shuuneti kutoche maccon weyim biye beeta showan bi shaaga beddana bi koti beddim hinno kotito beete, standardoch kotito beete, aabona no qaayache wodde aqe mooyo wodde aachona no qaayache. And amiyona aqe waata atto hamire atto toonone, marzone bi tunemmo, kaamele girisona kaamele zaytona weyim yeytona tookki ine waato. Illa barogeto bare baayde mooyo buwan gechine beeto atto bi baaydena ikke shel be mooyo weyim irtore be mooyo bi sheeno beegata aroche gechi ibuwan gije hinno beete. Illa barogeto attitinoche weyim marzitinoch beddahana bare wonde mooyoch beddaha bi shadde beet kaattone beeto. Ebichilla noochi tokomo immiti maccono to mu galleeton noon tookki dabbi i no boshe i yechiti koye i yechiti diggitine kutino polison Bongateme qeejje polison oogato manano galletemmo. Waa i Bonga gichina wotte i hammi kobira gocha atto shegilli beeta wochino bi chel kaatto beete. Illa berogeto gaaye shuunone shuune beeto, woce i biin qeroch woce i atton shashsheyoch shuune shuuno oogat gaaye shuunone shuuneto. Ebich qettone shi beetanana yichi atto wondi dagete shirte balla abba hokke hume dambe atto yeche wa'ina and sheeroch bi giddeto labin bi dojoone gata yaach sheeroch giddiresh gubbich tamari be boon hamme momon tunimo none mishalligone no hambeeto. Illa maccoch marzo kindiyo yena ebin giixe beet asho weyim gille kiliniko qachito weyim farmasi qachit asho xiishe gommona areddon dumon gajji wocoyena areddon xiishe gommona xiishe kaamelona caani deewo qaawihe. Atto caane beet kaamelo barone, shaqatan tookkintona atto caane beeto. Shaqatan tookki waa beeto bare gijon tookki waa beet atteno attitinoche marzero boono beshe betinati qodoch ebin gubbich maccona qaqebe hamo qaawihe immi mooyne taman beeto. Macco amoomi biiyena'och bi kemem atteena'on taate xaa'ooche bi kemon xiishe moocho shalligichoona huqim mooyina'on bi ciinnimmona kitaamitooch danem kuxooch ariiche moocho echetone. Worafe iiwe beeroona iiwoona iiwo shaahe gibaate xurittine dabbe gidech maayoona atte dabbe qoppechino doono Adaane Qoccit ebi shabaatte daggooch kafina shakki guudooch baach diqqi shagi boosho gedoona macceetoommooch miixo shakkiyo hakkim atteena'ona boono daqqoye beshe attoon iishoona giixe beet iiwe goreena'on bariyoona sheerooch gidde shuuno gawaatiyoon Kafi Televizhiinooch gettone. Qoppechino daakkoona macco bi iiwoye beshim mooyo aallo bi tunoona eboomi iiwon miixim attoona dawiye qiico shuurareem goorooch qoyito immoona bi iibare moocho shalligichitone. Miidiye shuunoon xurittinoona gawaatooch gooro goorona qoppechinooch ichebeet iiqqe umiye haricho ooge mallo tunoon Kafi Televizhiine aade hanikkechino gettiteete. Aado Kafi noonoona Amaare noonoon daakka naayina xaare noonena'on miidiye shuuno shuunooch andiroona waanjeet hanikkechinooch harichon immite daakke sheqqobete. Ebi haricheecho hanikkechino iiqqoyesh boono shuunemmoch gaaccimoona sayinsoona degeto tunetoch gaaccimone yiteetem. Harichoon daammeet hanikkechinom boono danet qiho illich tate qihon macco shakkiyocho gaaccimo tununo biriiteetem. Hanachi haricho oogetoomon imirikkimmone. Ta ooge ariyoon ta daammeet harichoon yaa'ane ta shalligabeeto. Nabooche getigaata ta shuunabeet shuunetoommooch hanoona programe qannaye toommooch beet irteena'on taachi ta shuunemmooch ooge ariyoon immito ebe beshetena otta shuriye toommooch maccowaan iibare qihon ta shakkeemmoch iibare tatetona iibare qihon shakkiyoch ta oogichi shuunemmoch kuphere ta shuunemmoch gaacci xoobone ane harichone ane ta shalligabeeto. Hanach qoppechina'och ichebeet harichon ciinnimmona goorona tookki hammitone taje ta shalligoochena naabo amoochi getigaa qaawimmone, ebo harichiyena'o gooro goorona boono giddeemmo gaata, ebo harichiyena'o gooro goorona boono icheemmo gaata no battuni hambeetena bulle ubbe qoppechina'och damba beetina'ocho yaabechina'ocho desh shuunebeet hanikkechina'ocho gooro goorona bi icheemmo gaata ooge daacho ko beriyo hakkiyone yem shalligone beeto. Ando tunemmo gaata goorona icheete yibe shalligone taa nata ciinnemmona. Shuunetoommooch oogi yagaan taane katine goorone ta waato ariche beetommon. Taachan gorechone. Ta an ta beet gooron shuuno ta shuunemmoch shuuno baati kotta ta beet daqqo ta beet qoodooch. Gubbich aawchi ebi shuunon dabbiyo ta hakkemmo gaata, gubbich aawchi ebi harichooche ta danet iiqqon shuunetoommooch hechiyo ta hakkemmo gaata taachocha tan tuni harichiyone be gabone ta beet. Ebiye gubbi beet shuune goorooch iiqqo tunemmo tunono tiijiteetem. Maccowaan tatet qihon shakkiye qanna beet shappe ga'eena'on taachoch tatet qiheena'on maccowaan shakkiyooch gaaccimmo tunetoch ta ebiye af shuunabeet ta beetana'o ta shappe ga'eena'on ta ciinnetoch ta taachemmoch tunit harichiyo tunetoch ebiye af miidiyoch yagit qoppechina'ona ebi harichon ta daamona shiichoona malloon ta denetoch oogitoomon imiritane. Ta doyit saayinsoon shuunetoommo ta hechiye moochi and silxeno woy ebi harichiyo indi tino taabituni beeto. Yiich no daammeeti saayinsoon woy tiyorina no daammeeton and shuunon no hechiye moochi saayinso no tunito ebino wotta shuunoch hechiyo no qaawi beeto amone and wodde Tophiye miidiyena'o Tophiye toommooch boono beeta. Silezi and aaf keyoch woy aaf kechi bekkoch inde hini Kafe Televizhiine aade daqqoona Tophiye daqqooch archooch aaf keyoch ebi no daammeet silxenena'on no daammeet harichiyena'on no daammeet teppena'on mooshena'on shuunetoommon no hechi gaata Tophiye daqqoona Tophiyech miidiyon hallooche no gubbooche mooyo amon aallone be shalligone ta beet. Dabbiyono haricho immechina'om haricho qannet hinnoona gaboonon dabbimomon biriiteetem. La miide qoppechina'o ariya boono beddamoy beete iiqqon dichem harichone. Battibat miide qoppecho bi shuune mi shuunon ariyo qaawe. Amone ta shuunemmo, amone ta beshi beeto, hin macco amone bi qaawo beeto, hin miidiyo amone bi shalligo, hin macco amone bi shalligo, no guudoch beet ganno amo shaaye halla battibat miide sayinso amone bi beeto ebini koochena bi shuunem shuunon ariye qoppecho bi ariton ariiche qoppechon hallo inda gabone. Wond no degano toomon wodde qoppechina'o toommoch shappo beete geto boono shuune bi shuunoch wodde no shappo beete. Wodde shappo beete, are shappon degoyich shappitmon degoyich iiqqon dichoch qaawim harichone. Haricho iche beeto andiro hin televizhiine aadooch bacceet hanikkechina'o beeteete. Hanikkechina'o boono shuun gub ebe gub boono shuunem shuuno kaameto bi tunemmoch ariyona boono shuunemmoch dabit shuunoch boono geyachemmoch iiqqon hallo shalligoona aron xephotun ine haricho iche beeto. Ebi haricho ebe af macco waane woyim televizhiinon dabbi beet asheeno waane tii beet qayineena'on echiyemmone im shalligo no waana beete. Tii beet mooyine waame none kikke kal programo shaahi beet hane no gidde beet none kikke kal Shigo kooree beet gooroch halle beet dabbee no woyim tato tuniyaani shuunee no beeteete ebooshin echiyooch shalligoona baree xaa'ooche xaa'ooche no waat harichoo immi beet ashoo beete no anoo taa beetane. Noo taa genje gooree iiqqoon woyim ariyoon nooyichet qoodooch nooch beet ariyoon nooch beet iiqqoon booneshich qoodiiton boonesh yoogawuchi daammiteete. Ebi asheena'o aasiro woy aara ikkooch beddaa hammiteete. Boonesh addo xaaro beete, naa'o beete, kafechina'o beeteete, Amaari shuunoon shuunee beetina'o, Amaari haanoon Amaari programoon shuunee beet bushiisheena'o beeteete. Eboshi and ebiye af shuunee beeto amone? Kafina Amaarina bache haanoona programo shuunee beeto. Gutte'o maara shabaatte maarenetooch naa'oona xaarinoona programoona shuun haanee shuunee shuunoon kotemmone immi shalligo noona beete. Ebich andiro waata asheena'o boono waat xaa'o ikkikko doyee xaa'ooche doyee gooroche waato beete, ikkikko baree shuunee kattooche waato beete. Boonesh waammona haano ibeet mooyo amone, programo ibeet mooyo amone immon gaawuchi diggeno boonesh waane qaawiim qoodooch aroon wotta immemmo kone, harichoon immemm asho qaawi aroon qaawa deewiton, haricho am shaahotinoo qaawihe immon ciinneton aroon ciinnati haanach harichoon koteton, ebi haricho ebiye gub shuuneemmi shuuneena'o kaamimmone immi shalligo noona beete. Harichi immechina'o dabbiyonam, harichoon daammit noone amo quyemmo gaata daakkono haricho gubbich amo mikaattona dabbiyemmo gaato biriitetem. Ebi inda shalligono. Haricho daamo ikkettonam betana. Hiniche boono daammit harichoon shuuno tommooch qaawiye. And doyet yibaateena'o beeteete, doyet kooree doyeena'o beeteete. Halla haricho, haanee kooree saayinso biich beete. Aabichen haano bi kooreyemmo? Halla yibaato bodday. Hin ubba hini harichooch no danat ariyoon, no danat ariyoon nooshin. Hini harichooch no nati wodde, wodde gaaccem iiqqeena'o beeteete, are iiqqeena'on daamoona shuuni tommooch hechu qaawiye getone. Hinna nexo motonone. Woddemoon degemoon hone, woddemoon tookkishuun immoo ibeet shalligo taach beete. Ikke hanikkecho, ikke xoobooch bi giimmona, wey wotta haano mucce ibe'i kotee beeta hanikkechina'o beete ikkikkeena'o. Haano beetooch hanikkecho hammiyaani, haano bi waan waataacheemmone. Ebin shalligoona, haano wey programo tuneba, aabiche beeto, ebimo ashooch haano tuno hakkiye, programooch tuno hakkiye, andirone, andire mooyone, bare macco waayaane andire mooyone, hin maccooch katinone, immi mooyina'on gaawuchi bi waanaa shalligo qaawihe. Ebin gaawuchi digenooch booneshich hallem iiqqo, hallem harichone immi shalligone noona beeto. Shuchet Kafi Televizhine dabbechina'ot, goorooch no qannay taane no boshin shaahete haane no yababe Mihret Mam yago gaddet bare no qannay noon tokki gallame gooro.